Hello guys, welcome back to my channel, Swear Official. Tæ myntu chaphang wa u ya klam ini mynta nin. Tæ nin kawa da khana ya phi wa u yong Sying wa u Blub. Arreng yoh yong Sying u dung u Blub. 18 sekon yaleh ki. Jop yong Sying, pisa leh phra, ñiaw phra, mar dep. Tæ nin wei leh, u tæ nin u ong na phi ni u rngem dung na stnga u pring Mynsngat. Tæ leh arreng dung na rngem. Tæ leh mar dep hi pisa leh bang ha yaw. Tæ ki masi wan myntu, daw pynbna biang at wa jop, myntu wan wa u nang kyrchan, wa u man phna he nang bha. Wa u bot wan, wa u Sniang, u Sniang wa rim wa jah yong ma Ke, yaleh pyrchah u wa u Sniang yong ma Sim. Tæ itæ myntu yaleh ki, da dep yaleh ki lai sisen ha Liya, jop u Sniang Renden. Tæ myntu man ko ka rematch. Tæ iwa da dep leh, dap iwa da dep pai antu leh, u Sang Jacob, u ma Sandi, wa u Chengkro ma Phas. Du chakrup hi, jop u Chengkro ma Phas. Pisa leh, du le so hi, so san hi. Tæ kamwa da ang not phi. O kam phi nga khana i, manda dep i daw masi, tæ kattæ da dep khana ya phi. Tæ sa chan na phi e, u ya support phi, deiwa u ya like phi, u ya share phi, u ya subscribe phi, u ya comment phi. Dei comment leh, dei comment leh, deiwa ya maya lok, ymtoh deiwa u ya sih lok. Atæ sa jingkyrchan wa emkam. Tæ nini chakhmat wan dang boon ki masi he kiwa u yaleh leh, ye leh u klam vlog ya phi kamni. Yang bha ka vlog se. Tæ kwah jingkyrchan na phi ma, wa i bha ma. Tæ boon kiwa kylli ya nga leh, ini dep yadaw Mulom Saitu, Mulom re. Mulom yo Saitu, wa u nung. Mulom, wajib. Ini yadaw den, o. Toh re. Ini yadaw den, o. O, ya Saitu tu. Sniang Mida. Wa u Mulom u Sniang Mida leh, itu yu jop u Mulom hi. Ong ki ngan na bait yaleh. Jop u Mulom. Tæ ka ye wan u ong kattæ. Tæ lem bakla re ha kani ka 5 tarik daw em leh ki masi heh u bang. Utæ ta u Sang Matla yong u Le Suwer, yaleh pyrchah u ya Saitu. Bani nya, tæ daw pynbna hadooh jan i por. Sang Pamanik. O, u Sang Pamanik, ngo wek chnong. Ym ju rem. Tæ wa arwan u Tliak se, u Tliak se, utu wa dung bha, utu wa jop yo Ronaldo ham di ti, dung u du chi reng, pesong u, utæ wan yaleh pyrchah u yo Bron, u Bron u Bitwel. Bang ha masi, ha tæ sngi 5 tarik. Tæ boon kiwa comment leh ya nga chaphang u Setia, Setia kattæ ym pu em program u, tæ kat du em program u, daw pyntip hi phi, ymhoi tensar phi. Tæ neibhah apras leh man tæ WhatsApp, ka yaw man ko hiar. Tæ ym em yaw, ym em ha deu, ym em de not de bru chna yaw he. Yoh luti yo yachem ki masi, u Setia tæ wa u Sang Mokontor. Itæ jan dam de ki yachem masi, sa itæ masi dung wa dang bang leh. Tæ manda yachem ki, daw khana, daw patai ya phi, ki tarik, lane ki madan. Phi ym tensar na liang u Setia, ki program toh ha nga wa yi phi kuchor. Mo. Da yoo phi hadooh ki video leh. Tæ katu ka video yadaw u Setia wa u Sang Ra u Saw Ram leh ha nga khajan yoh phi, tæ manda poi toh i por u pynlait, daw pynlait hi. Ham duh jingkyrmen re. Tæ em be video yo rinya, wa ksoh ki ha nga hi. Wom pu not o pynlait ki neibhah hap ko nguh hi ya ka association yong ka yadaw. Ymhoi leh pyrchah. Tæ hap ko nguh hi neibhah man wei yoh man lei wei krehlang. Tæ yoh luti manda lait nini. Yoh upload ya phi waroh, yoh phi pait ki, yoh man wi leh wei bang. Tæ khamtam ki masi heh, lada kwah phi pait yadaw, yi phi poi dei khmat yong phi, yi phi pait dei khmat yong phi. Du itæ hi, tæ lada kwah jingtip chooh phi leh, comment. Nga wan patai ya phi. Tæ iwa tam, iwa duna wan, leh ka mujur leh phi. Tæ yi man tu chooh, du tæ hi, khublei chibun.